Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm kơ trong yak năm gô đei pơtơm kơplah lu bơ̆n drơ̆ng iŏk achăng anih juăt kơ truh. Tơdrong arih jơ̆ ưh kơ trŏ kơ minh đak tơnâu rơdơ̆n thĕng hrĕh, mă jơ̆ minh đak glung ro ưh kơ pơdơh hăm đĭ dôm kơ đak kơtah đơ̆ng kơpal păng anih jrŭ. Ih hăm đei pơ̆n nuih wă achăng tơdrong pơgơ̆r yak mơ̆t lăm minh trong yak năm ưh kơ trŏ yua đơ̆ng ti bơ̆n pơdrơ̆ng? Mưh lăp, tơdrong arih kăl kơ lu bơ̆n đei tơ'bơ̆p hăm kơdih dôm tơdrong mă lu bơ̆n 'maih wă kơdâu ôn hloh. Yua kơ trŏ 'bơ̆t anih lu bơ̆n nhen thoi wă tơsơ̆r pơ̆k, tă kơ jơ̆ anih lu bơ̆n chă 'bôh tơdrong arih pran kơtang hloh đơ̆ng anih 'Bă kơpal plĕnh. Năr 'nâu, năr mă 24 khei 4, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Danni Andrew, kơ̆l 'bai Tơlăm đak jrŭ. 'Nĕ ăn kơ đak lơ̆p inh păng sơlŭng jrŭ hiôp inh, 'bơ̆r hơlŭng hơlih klơ̆p inh. Hơri So chăl 69 trong 15. Kơplah inh oei hơlơ̆p, hơbŏ dang 5 sơnăm, mĕ chông lu nhôn năm glơi, hơlơ̆p đei tơsơ̆r đak, hơnul pơchơt păng sơng iŏk đak ro thoi kơ juăt. 'Bar 'nu 'nhŏng 'lŏ tơchĕng khan gô chơt dêh dah tơmôch inh tơlăm đak. Kơplah đak lơ̆p kơ̆l inh, tơdrong hli krưp đei truh. Truh kơplah lu 'nhŏng achăng inh đông tơ kơpal na hiôp iŏk tui jơhngơ̆m. Tơdrong chơt pơngôi hăm đak đei jing kơ tơdrong hli tơrơ. Đơ̆ng noh, dah đak lơ̆p hlôi kơ kơ̆l lei inh hli tơrơ. Brei mơsơ̆ 'nâu, inh đei tơ'bơ̆p tơdrong truh pŏk kơ gre, păng đei hlôi kơ tơdrong hơmet đei đunh khei 'năr, yua kơ jĭ 'bơ̆t kơiĕng, rơhiao, păng hơngĕng. Inh ưh kơ đei hơmet 'lơ̆ng tôm hăm tơdrong hơmet, na bơngai jang pơgang gah hơmet đei athei inh pơlong hơmet tơlăm đak, ưh kơ hlôh yua kơ liơ. Hơdai hăm dôm kơ 'bai pơhrăm pơjuăt noh lăm đak đei phara kơplah pơm tơkông, păng akâu inh đei pơtơm klaih praih 'lơ̆ng yua kơ hơmet hăm đak. Đei kơplah inh mơ̆ng minh 'bai bơtho, pơma khan arih hăm Yang Yêsu lei lăi thoi kơ môch tơlăm đak glung. Kơplah blŭng a, ih lăp pơm kơ jơ̆ng hơyuh tŏ sĕt, đak 'bơ̆t kơnơl jơ̆ng đĕch, păng ưh kơ hli kơ hoch. Dah đak truh 'bơ̆t kŭl tăng, bol oei hơđơ̆ng. Mă lei, dah yak ataih 'biơ̆ dơ̆ng, đak dang kê̆ kơiĕng, đak jăng gô đei hiôp ih năm. Lăp kơplah ih kơtah tơlăm đak đĭ akâu jăn, ih gô gơh pơpơ̆ glơi mơ̆ng kơ wă. Dang ei, inh đei hơmet đang kiơ̆ kơ hơgăt păng đei năm hơdai lăm pơhrăm pơjuăt tơlăm đak. Kơplah pơhrăm 'bơ̆t anih đak hrơ̆ lăm sơlŭng, mơn ưh kơ đei pha kiơ hăm pơhrăm pơjuăt tơkông. Tơdrong jĭ lăm akâu jăn đei wơ̆t dơ̆ng păng ưh kơ gơh wă pơm 'lơ̆ng tôm hăm dôm kơ 'bai pơhrăm trŏ wă tơgŭm inh. Mă lei, dah inh năm tơ anih đak jrŭ 'biơ̆, tơpă jơ̆ đei yua tơmam tơgŭm wă pơwei akâu ưh kơ đei môch. Kơplah noh, inh gơh pơhrăm pơjuăt hiôk păng ba ăn lơ tơdrong đei yua hloh kơ akâu jăn. Lăp kơplah inh năm tơ anih đak jrŭ, hăm đĭ jơhngơ̆m păng pơma khan: Kơkuh kơ Kră Yang, apinh ba inh truh tơ anih Ih wă, inh gơh đei tơpă hiôk hian. Trŏ tơlăm đak jrŭ noh, đon lui đơ̆ng inh 'bơ̆t anih Kră Yang jing pran kơtang hloh. Kơplah inh ăn akâu tơmôch lăm glung đak mă 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu 'măn ăn, Sư dŏng tơgŭm inh. Sư jơ̆ tơmam đông dŏng tơgŭm inh. Kơplah inh yak lăm anih đak jrŭ, pơjao đĭ chăl arih inh kơ Sư. Chăl arih inh đei pơtơm gơh đei tơm kăl. Păng inh ưh pă mơn đei kơdih oei hiŭp hiŭp tơ jrŭ dơ̆ng bơih. Inh 'blŏk truh kơ hơmon 'bok Pêtrôs, na Yêsu khan: Năm tơ âu wă. Na Pêtrôs jur hloi đơ̆ng thŏng nan yak kơpal đak năm tơ Sư. Pêtrôs sư hli kơ kial hơbŭt tih na akâu sư hiŭp hiŭp wă krăm hloi. Na sư jah tơtŏm krao Yêsu khan: Ơ 'Bok, hiot inh bĕ. Yêsu thar tơkan rôp ti păng khan: Liơ ih lui rơdu dêh? Liơ ih ưh kơ lui ngeh kơ inh? Mathiơ, chăl 14, trong 29 truh 31. Kơplah 'bok Pêtrôs 'bôh Yang Yêsu yak kơpal đak, sư jur hloi đơ̆ng thŏng nan păng yak năm tơ Sư. Lăp kơplah ưh kơ lăng tơ Kră Yang, na sư hiŭp hiŭp wă krăm hloi. Layơ inh oei lăng tơ 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu, inh ưh kơ đei hli kơ đak. Dah inh ưh kơ lăng tơ Sư, inh gô hiŭp hiŭp. Dah năm tơ anih đak jrŭ, inh dan đon lui anih 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu, păng ăn kơ Sư chông inh truh tơ anih Sư wă. Inh gô ưh kơ layơ hiŭp hiŭp lăm đak jrŭ. Anih đak glung ro mă 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu krao ih ăn akâu, ih oei dơ̆ng 'bơ̆t yơ? Rŏ lăng, jơ̆ anih đak lăp dang 'bơ̆t kơnơl jơ̆ng. Năr 'nâu, athei pơ̆n nuih yak năm ataih hloh păng jrŭ hloh 'biơ̆ tŏ sĕt. Athei pơlong lăng dôm kơ yak jơ̆ng, noh gô ba ih truh tơ yơ. 'Nĕ kơ ăn tơdrong hli tơrơ rôp ih hơnơ̆ng kơ dơ̆ng minh 'bôt 'bơ̆t kông tơter đak glung, lăm tơdrong hmach yua ưh kơ gơh tŭt 'bơm truh tơ Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon apinh pơyơ̆r kơ Ih dôm tơdrong hli tơrơ, păng dôm kơ ơh sơngon jrŭ lăm jơhngơ̆m kon. Lơ wơ̆t, kon đei adrin năm tơ lăm chăl arih, na jing pă kĕ, păng hiŭp hiŭp lăm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t. Dang ei, kon apinh achăng tơdrong pơgơ̆r kơdih wă đĭ jơhngơ̆m, pơjao dôm tơdrong lăm tơpang ti Ih. Apinh ăn kơ kon đon lui pơ̆n nuih wă jur đơ̆ng thŏng nan, na năm mơ̆t lăm anih đak jrŭ đơ̆ng tơdrong mơnat ăn đĕch. Apinh pơwei măt kon ling lang lăng tơ Ih, wă kơ mă khan kial hơbŭt đei truh, kon oei chă 'bôh tơdrong hơđơ̆ng păng kĕ jei. Tơ lăm đak jrŭ, apinh Kră Yang dŏng tơgŭm păng ba kon truh tơ anih Ih wă. Yua kơ lăp lăm Ih, kon gô gơh đei rơngei tơpă. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, đak glung đơ̆ng jơ̆ anih hli krưp kơplah oei hơ'lơ̆p, na jing tu arih păng anih pơklaih kơ bơhngol inh. Hlĭch chrơp tơpă, dah lu bơ̆n pơjao kơ Kră Yang tơdrong pơgơ̆r, lei sơlŭng jrŭ ưh pă jơ̆ anih 'bŭ lăm sơlŭng jrŭ, na jơ̆ đak tơsĭ să đơ̆ng tơdrong gơh klaih. Rŏ lăng, ih kư̆m oei chĕp ba lăm akâu dôm kơ rơka đơ̆ng tơdrong hli tơrơ. Dôm kơ jĭ jăn, pơm kơ ih ưh kơ pơ̆n yak năm. Mă lei, athei 'blŏk, Tơ'ngla đei rôp iŏk ti 'bok Pêtrôs kư̆m oei hơdai ih. 'Nĕ kơ hli kơ anih đak jrŭ, athei hli kơ tơdrong arih minh chăl arih rĕng kro ưh kơ đei tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư. Ih hăm wă ăn kơ Sư jing minh tơmam đông dŏng tơgŭm hloi păng chông anhăk ih lăm trong yak năm ưh kơ đei hơgăt lăm năr 'nâu hloi? Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.